En el mes de abril llega la segunda Jornada Nacional de Vacunación. Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vida. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este 25 de abril a la segunda Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Manaure a la ESE Armando Pabón. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. No'u kashikai chi antakai joolu'u, antüsü tü amakuunajiraakat napüleerua na tepichikana otta na müle'uyuukanairua, napüshua'ale otta na jima'alii eekai 9 jünain 17 nouyase, otta na ipuonuukana otta na laülaayuu alatüinakana süchikijee 60 juya. Jümakuunajirüle, anasü, maliapalasat. Kateena o'u jia, aneena jia. Jükaaliijiraapa wane'ewai rukua suulia ayuulii. Otta müsia tü wanülüükat, tü shunuikat, tü oushua, fiebre amarilla münakat, tü sarampiónnakat, koochikat otta tü rubéola münakat jünainmüin COVID-19. Watta jaalii. Jürütkaapa so'u nükalia 25 kashikai abril yaa julu'u tü woumainkat. Jürütkaapa kualu'umüin Manaure sulu'u tü pitaatkat Armando Pabón. Taa'u piakai, waa'u wayakana, waa'u wapüshua, jümakuunajirapa joolu'u. Jünüiki müin tü EPSI-kat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.